Good morning sakantinan. Aro sakantinan Happy Easter Sunday. Da·algita ia salara baditaba bilsi chasongrang re·angaha. Da·alo nikengkenga an·ching ia apsan salko gisik ra·enga. Aro ia salara an·ching sakantinan dal·gipa sal aro ka·dongna man·gipa sal ong·a, ripengrang. Maina da·alogita Gitel Jisu chakatpilaha. Ia Gitel Jisu chakatpilani salara an·ching bebe ra·gipa sakantinan aiao inmanpile ka·dongna man·gipa sal, dal·gipa sal, ka·dongna man·gipa dal·gipa sal ong·a ine angade nika. Maina Gitel Jisu Kristo chakatpiljaode an·ching sakantini bebe ra·anian indin ong·genchim. Ka·dongna man·jachim, jeko agangenchim ong·ode. Aro rongtalgipa Paulba iako agana an·ching nika. Sastroniko an·ching nika. Gitel Jisu chakatpiljaode an·chingni bebe ra·anirang ong·grama ine agana. Beben ong·aba ong·bebea, an·ching indin bebe ra·ani ong·genchim aro ka·dongna gita man·jachim. Indiba da·alo, Kristo ka·sara ripengrang, da·alo Gitel Jisu chakatpilaha. Ua siako amaha, ua bobilrangko cheaha ine agana. Uni gimin da·alo ua gitalgipa janggiko man·aha, uni chakatpilanichi ua gitalgipa janggiko man·aha, aro Pagipani rasongo ua dongna gita man·aha. Uni gimin rongtalgipa Paulni an·chingna Kolosianrangna seatgipa chitio odhai 3 pod 1-o an·chingko rongtalgipa Paul gisik ra·atenga. Na·simang Kristo baksa chakatatako man·ahaode, salgionirangko am·bo ine agana. An·ching sakantian salgionirangko am·genchim ong·ode, an·ching an·chingni janggiko man·gen. Salgionirangko am·bo, jeo Isolni jakrachi Kristo asonge donga. A·gilsaknirangni gimin chanchinabe, na·simang sigiminrang ong·a, aro na·simangni janggi Kristo baksa Isolo donnue donga ine agana. An·chingni janggirangara Isolosa Kristo baksa donnue donga. An·ching uko nikna gita, uko man·na gita, man·na amna gita an·ching salgionirangko am·na gita nanggen. Uni giminsa an·chingara Isolni Kristo baksa rasongo parapeaniko man·gen. Uni giminsa Kristoan an·chingni janggi ong·a ine agana. Uko parapeon na·simangba un baksa rasongo parapeako man·gen ine agana. Da·alo ia dal·gipa sal, an·chingni ka·dongna man·gipa sal, ia sal ong·a, ripengrang. Uni gimin an·ching sakantian da·alo Jisu Kristo ua bobilrangko amaha, ua a·gilsaknirangko cheaha, uandake ua siaoni chakatpile ua gital janggiko man·aha. Da·alo an·chingba gital janggiko man·na gita ia gitalgipa salo an·chingba gital ong·e janggi tangna joton ka·giparang ong·na gita nanggen. Uni giminsa da·sio agangimin gita rongtalgipa Paulni Kolosianrangna seatgipa chitio agana gita Kristo baksa chakatatako an·ching sakantian man·ahaode, an·chingara salgionirangko am·na gita nanggen. An·chingni janggiara Isol baksa Kristosa donnue donga. Uni gimin an·chingko parapeon, maikai an·chingara uni rasongo un baksa parapeako man·gen. An·ching sakantian iako man·na gita, an·ching siaoni chakatpilgen, an·ching sakantian iako bebe ra·na da·alo ka·dongna gita man·aha. Uni gimin ia Easter Sundayna namgipa angni sikani na·sima sakantina bang·bea patian ong·china, sakantinan Isol patichina. Jisuna rasong.